سلامی، جیندا ناں محمد دا لفظاں چ لکھاں ہے۔ ہݨ ہک نعرہ لواوݨ کاݨ میں شعر پڑھنا، پراݨا میرا شعر ہے، میں ہر میدان وچ پڑھدا ہوں۔ بھائی، نہ آکھے لڳ کہیں دے ہن منکر ہزاراں، نہ آکھے لڳ کہیں دے ہن منکر ہزاراں، جیں منگیا علی توں ہن ڈھیاں قطاراں، جیں منگیا علی توں ہن ڈھیاں قطاراں، نعرہ لا توں ڳج کے علی دے ملنگا تے کمبدیاں ویکھیں خیبر دی دیواراں۔ ہݨ سائیں، ہک فلسطین تے ایران دے حق وچ کہ اساں پاک حسین دے متوالے اسلام بچاوݨا ڄاݨدے ہائیں۔ اساں پاک حسین دے متوالے اسلام بچاوݨا ڄاݨدے ہائیں۔ بھاویں امریکہ اسرائیل یا کوئی ہووے، میدان اچ آوݨا ڄاݨدے ہائیں۔ بھاویں امریکہ اسرائیل یا کوئی ہووے، میدان اچ آوݨا ڄاݨدے ہائیں۔ بھاویں امریکہ اسرائیل یا کوئی ہووے، میدان اچ آوݨا ڄاݨدے ہائیں۔ شعر ہی ٻولدا پیا۔ چلو۔ ہاں، میں اڳلا پڑھ۔ شعر کٹوانا جان۔ او تاکہ بھی سارا۔ ہاں، میں لکھ کے نہیں آیا، او شعر تے۔ 23 سال مک ڳئے نا۔ ہݨ بھائی، انہیں بھنے ٹوٹے شروع کیتی اے بی سی توں۔ ہاں، ابے سچی ڳل ہے، 23 سال جیہڑا گبھرو نہ کھیݙے تو انہوں کیویں میدان، کھلوس کے کرنا ہے۔ جام ہو ونڄݨی ہر شے۔ تے میں 23 سالاں توں بعد بھی اپݨا شعر پڑھدا، سائیں۔ تاریاں نوں ٻاہنیاں نہیں بھلدیاں۔ بھاویں ہاسے غربت دی قید دے وچ، ہاسے مڑ وی انج خوددار اے۔ بھاویں ہاسے غربت دی قید دے وچ، اوئے ہاسے مڑ وی انج حبدار اے۔ ہاسے انج مڑ وی انج خوددار اے، کدی نیویں تھاں تے وار نہ کیتا، نہ چکیا ہا کدی وار اے۔ کدی نیویں تھاں تے وار نہ کیتا تے نہ چکیا ہا کدی وار اے۔ اوئے بھاویں پچھ لئے سارے شہر وچوں۔ بیگم پیر بھائی، بھاویں پچھ لئے سارے شہر وچوں، نہ ملسی مثال چودھارے۔ اساں الطاف شکاری شیراں دے، کدی کاں کتے نہیں مارے۔ بھاویں پچھ لئے سارے۔ مہربانی، مہربانی۔ اے تہاݙی محبت۔ بھاویں ہاسے غربت دی قید دے وچ، ہاسے مڑ وی انج خوددار اے۔ کدی نیویں تھاں تے وار نہیں کیتا، نہ چکیا ہا کدی وار اے۔ اوئے بھاویں پچھ لئے سارے شہر وچوں، بھاویں پچھ لئے سارے شہر وچوں، نہ ملسی مثال چودھارے۔ اساں الطاف شکاری شیراں دے، کدی کاں کتے نہیں مارے۔ اچھا سائیں، ہݨ ݙوجھا شعر ہے جی۔ ہاں، بس سائیں، بھلے چکے بھنے ترٹے پڑھدے پئے ہاں تہاݙے سامݨے۔ بھائی، ہک لڄ آئی دل مجبوراں نوں، ساری عمر نبھیندے وتے۔ ہک لڄ آئی دل مجبوراں نوں، ساری عمر نبھیندے وتے۔ انہاں تھو تھو کر کے سٹ گھتیا، اساں قدم چمیندے وتے۔ انہاں تھو تھو کر کے سٹ گھتیا، اساں قدم چمیندے وتے۔ اے الطاف دا جگرا ہے، نہ سی کیتی۔ صوفی صاحب، بھئی، اے الطاف دا جگرا ہے، نہ سی کیتی۔ 100 ݙنگ مریندے وتے، او کوئی انگل نہیں ݙیندا سپ دے منہ وچ، اساں ہتھ سارا ݙیندے وتے۔ کوئی انگل نہیں ݙیندا سپ دے منہ وچ، اساں ہتھ سارا ݙیندے وتے۔ اڳلا شعر ہے جناب، بھائی ناراض نہ ہو یار، میں ویکھ تے کھلا پڑھنا، بھائی مینوں آندے نہیں یاد، ٹھیک ہے نا؟ ہݨ بھائی اڳلا شعر ہے بھائی، ہکو سڄݨا ہا پر لکھاں ورگا۔ ہکو سڄݨا ہا پر لکھاں ورگا، او نہیں پئی مڑ کہیں دی لوڑ اے۔ ہا، ہکو سڄݨا ہا پر لکھاں ورگا، او نئیں پئی مڑ کہیں دی لوڑ اے، ہکے واری دل دا سودا کیتا اے، انج خالق بݨایا اے جوڑ اے۔ ہکے واری دل دا سودا کیتا اے، انج خالق بݨایا اے جوڑ اے۔ اوندے مگر الطاف قسم بھانویں، اوندے مگر الطاف قسم بھانویں، ݙتی ساری دنیا چھوڑ اے، اوہدے جیندیاں کہیں دی لوڑ کائی نئیں، نہ کوئی ویکھیا اے اس جیہا ہور اے۔ اوندے جیندیاں کہیں دی لوڑ کائی نئیں، نہ کوئی ویکھیا اے اس جیہا ہور اے۔ اڳلا شعر اے جناب، مخدوم صاحب، چنڳے استاد دے شاگرد ہو۔ اتھے محترم ٻیٹھے ہن ساݙے بڑے محترم عزیز ہن، شاکر صاحب، انہاں دے سارے فوج ٻیٹھی ہوئی جی۔ بھائی ہاسے سڄݨ شکاری شیراں دے۔ واہ، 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 واہ۔ ہاسے سڄݨ شکاری شیراں دے، کیتے توں احسان وی ڈھیر ہن۔ واہ، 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 واہ۔ ہاسے سڄݨ شکاری شیراں دے، او کیتے توں احسان وی ڈھیر ہن۔ تیرے پیار دے لالچ وچ آ کے شینہہ مار ہوئے اڄ زیر ہن۔ تیرے پیار دے لالچ وچ آ کے شینہہ مار ہوئے اڄ زیر ہن۔ جنہاں ساری زندگی خودداری تے، جنہاں ساری زندگی خودداری تے کݙی آوݨ نہ ݙتے پھیر ہن، جیڑھے کہیں ڳݨتی وچ شامل نئیں، تیرے مگر الطاف تے شیر ہن۔ جیڑھے کہیں ڳݨتی وچ شامل نئیں، تیرے مگر الطاف تے شیر ہن۔ یار، اے کم ہولا ہے کہ پیسیاں والی کوئی ڳالھ نہیں، اسی ملنگ جے بندے ہاں۔ اچھا سائیں، ہݨ ہک شعر شعراء کرام دی نذر جیڑھا ہݨ پڑھدا پیا۔ بھائی، بندہ کرے پرواز تاں پر اپݨے۔ بندہ کرے پرواز تاں پر اپݨے، نہ ہوون پر پرائے۔ نہ ہوون پر پرائے۔ ساری عمر الطاف اکھیندا رہندا ہے، تہانوں اساں اے وقت وکھائے۔ بھائی، ساری عمر الطاف اکھیندا رہندا ہے۔ ساری عمر الطاف اکھیندا رہندا ہے، تہانوں اساں اے وقت وکھائے۔ تے میرے جیہا خوددار تاں مر ویندا ہے۔ میرے جیہا خوددار تاں مر ویندا ہے۔ او کیویں کہیں دی ڳل پچائے، اساں بھوئیں تے پئے تاں پئے چنڳے، سانوں کوئی نہ پرواز سݨائے۔ بھائی، اساں بھوئیں تے پئے تاں پئے چنڳے، سانوں کوئی نہ پرواز سکھائے۔ اڳلا شعر ہے سائیں بھائی، ایندے وچ ساری حقیقت ہے، 1% ہی میں جھوٹ کوئی نہیں ٻولا، جو میری گزری ہے وہ پڑھے۔ بھائی، میں خزاں دے سڑے ہوئے شجر دی مثلاں۔ میں خزاں دے سڑے ہوئے شجر دی مثلاں، کجھ بخت سنوردے پئے ہن۔ میں خزاں دے سڑے ہوئے شجر دی مثلاں، کجھ بخت سنوردے پئے ہن۔ میرے تن توں سڑے ہوئے برگ خزاں دے الطاف ہݨ جھڑدے پئے ہن۔ میرے تن توں سڑے ہوئے برگ خزاں دے الطاف ہݨ جھڑدے پئے ہن، تے کجھ بہاریہ مزاج ہوا دے جھونکے، کجھ بہاریہ مزاج ہوا دے جھونکے وچوں چمن گزردے پئے ہن۔ میری سنگت دی سڑی ہوئی شاخاں تے گل غنچے نکھردے پئے ہن۔ میری سنگت دی سڑی ہوئی شاخاں تے گل غنچے نکھردے پئے ہن۔ ہݨ سائیں، ہک غزل دے شعر ہن، ݙو ترائے، تے غزل دا میں چھوٹا موٹا عموماً اڳے لکھاری، تے ہݨ مڑ نویں سویں شروع کیتی ہے۔ بھئی، جیویں پیار اچ ڈھئے صدمات نہ پچھ، جیویں پیار اچ ڈھئے صدمات نہ پچھ، ساتھوں ہک ہک ہجر دی رات نہ پچھ۔ ساتھوں ہک ہک ہجر دی رات نہ پچھ، گلِ سرخ وانگوں جیویں کنڈیاں تے، گلِ سرخ وانگوں جیویں کنڈیاں تے، ساݙی تھئی گزران حالات نہ پچھ۔ گلِ سرخ وانگوں ساݙی کنڈیاں تے جیویں تھئی گزران حالات نہ پچھ، تے کدی تتلیاں بھنورے ساݙے لباں تے، کدی تتلیاں بھنورے ساݙے لباں تے ݙیندے بوسے آن لمحات نہ پچھ۔ کدی تتلیاں بھنورے ساݙے لباں تے ݙیندے بوسے آن، لمحات نہ پچھ۔ میری غربت میرا راہ لائے ڳئی، میری غربت میرا راہ لائے ڳئی، اونوں بختاں دی تھئی دات نہ پچھ۔ اے شعر ہے سئیں حاصل غزل شعر ہے میرا، تے اس تے توجہ شعراء کرام کریسن خصوصاً۔ بھائی، مقناطیس وانگوں جیڑھے چمٹے رہے، مقناطیس وانگوں جیڑھے چمٹے رہے، جھاگاں کردن ہݨ ذرات نہ پچھ۔ مقناطیس وانگوں جیڑھے چمٹے رہے، جھاگاں کردن ہݨ ذرات نہ پچھ۔ مر ڳئے الطاف نہ سر نگوں تھئے، مر ڳئے الطاف نہ سر نگوں تھئے۔ ساݙی خودداری دے جذبات نہ پچھ، ساݙی خودداری دے جذبات نہ پچھ۔ شعر میں پورے یاد تاں کوئی نہیں، میں ہک ݙو شعر پڑھدا ہاں نظم تے۔ زبان نہیں پاڑ۔ بھائی، پاکستان دی ہک دھی چیکی، چُک لئی مولا اسماناں تے۔ پاکستان دی ہک دھی چیکی، چُک لئی مولا اسماناں تے۔ فلسطین اچ لکھاں چیکن، کیوں نہیں آندا زباناں تے؟ او فلسطین اچ لکھاں چیکن، کیوں نہیں آندا زباناں تے؟ ایٹم بمب دا رخ چا بدلن، فلسطین آزاد ہوندا ہے۔ ایٹم بمب دا رخ چا بدلن، فلسطین آزاد ہوندا ہے۔ اے پنݨ آلے کݙاں کردن احسان کوئی مسلماناں تے؟ اے پنݨ آلے کݙاں کردن احسان کوئی مسلماناں تے؟ بس جناب۔